Ha? Ade jemur bako, si jemur. Dia kan si bako, jadi jemur. Ngiar ke mana, hei? Tau. Bang. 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 Oh, dah mandi dah. Belum. Mandi, oh. Ni lah. Apa tu lah? Aku tahu lah, aku tak tahu lah, Orang baru satu naik. Jangan katuk ni. Oh, nak kau ni. Ayo, Kit. Ayo, Kit. Yo, yo kembali. Kalau ni hitam. Ada lima. Rupa-rupa warna. Ini goreng dulu, gantung. Hah? Ini goreng. Buat aja gantung. Gak, minta permen si kau, gak. Saya cuma ngecip ni, weh. Itu, asal kepeng, woi. Meletus balon hijau dar. Kacau lah, pecah. Ikut sendal baca. Iya, belum. Yo, yo, cukup, yo. Putus. Tampunon. Putus. Ilo ya deh. Aku sambung. Putus terinde. Ini lah. Woi, kau tu. Kenapa? Lah, ni bito uang kat tengah ni. Lah, ni nak jalan. Lagi. Mana tu jalan? Okey. Jual dulu. Ini bawa. Aduh. Nanti. Sejak lah. Sayang, sayang, sifatku. Isi kertas dalam itu tulisi zonk. Anda belum beruntung. Duit saja orang itu. Duit sikok bae, lain itu tulisi zonk kalau. Isi duit yang kecil ni bae. Cuma diko. Mau pakai duit, pakai duit tau. Nah, itu dibajik kan, jangan duit. Bajik, lupa pisang. Salah aja, beli bek. Beli bek, ya. Ngapa nulis ini? Teng lek, siapa, Bang? Siapa nulis ini? Hah? Siapa dia ini? Mana dia lagi, Bang?